Egwoikite minista lo cici lo irotin Musa Francis Ecweru kwape pejonon lo aŋosibib kotoma asuban nu apukorere university lo itetet lo ejena kede ekiror Amina East African University ko buga lo Soroti, RCC Soroti, Peter Pex Paak ŋesi abala ebe ekoto kwana ituŋa orieŋutu aimana noi jokan. Paak ŋesi ayatakit ebe kwape lem elwanara kimi Opuyo ka aidumun na akipi epote kwana kesi aibulun apolon noi. There's going to be extension of power, electricity this side because of this university. Ebe itakimarutununi atipet noi anu esomero lo. There's going to be extension of pipe water because of this university. Ebe itakipino pipe abunere ne atipet anu university alo. People are going to get employment around this environment because of this university and other institutions. Ŋolaja aswam ebe iti da aswam sina bunere ne tai anu university alo. And directly to the households, income is going to improve because of employment, because of the income. Therefore, livelihoods will improve. Ŋolaja ebe jare koni de jare kapun nyoi boro kere ebe tekeun anu narai aswam dumuni jo da o university alobalo. Euniversity lo ŋesi erai lo egeunitosi aweyak akirot alokasuban, arai bonat missionaries eponitos kotoma akwap nako South Korea, ido adukoke kotoma Opuyo ŋes aponi itegearai karikanyikau nedo kwana enyalaritor alupok nepetai ekasi tomon. Toni kwana nejai ŋesi eliko nepetai aritai nu edolite namba 150, ido ebuni aiteorit akiro nu edini karaida ejaas ikosi nice. Lo erai apolokiton euniversity lo Professor Lee Sam Otim, elomunite kotoma akwap nako South Korea, ŋesi abala ebe ationis adiope bon erot lo elomuni toma osomero ŋesi mam ejokuna noi. Honorable Chief of Professor, Kotoma akiro ŋol lo elanyirani ŋun. We have many challenges. Ejaasi oni kede aŋosi anu epo. But Konye, most challenge, ido ila na epora kere, animosi ne epora kere. Open the road from highway to our university. Erot ŋes mamei aŋar erot anyoun alaije ogudo toni adolun ne osomero. Eboŋokini nu erot kalo kitosoma eporoto ke minista lo irotin Musa Ecweru, RCC Soroti, ŋesi abala ebe ekapakina ministry aitalaun erot ŋon. The minister called me. Bian anyarakina eminista eoŋ. He says he's aware that the university has a challenge of access from the main road. Ebala ebe, ejeni ŋe ebe, ejatar esomero ŋon, university ŋon, aniŋosi de erot lo elosi toma osomero. So he told me to inform you. Bolimo toma alimokin ijo. That as government we are committed to providing infrastructure necessary for development for such institution. Ebe kwape apugan, ebe itisainakin iboro kere lu ikusakinit ituŋa aimedaun. Konye ituŋa kesi eyalamasi noi kanu euniversity adukokinio toma Opuyo. Apupi eoŋ eyalama kede epoket narai elosi kwana abois kosi araun na epoloi. Ŋes eyalama ka elosi esomero lo ayaun aijulakineta nu ipu toma atutubet. Ebusiness de ebuni ajaun, akerian de ebuni ajaun. Eyalama iso noi anu South Korea Jansha University, etopolor asioman o Soroti. Kanuka TV East, Alfred Atwau, ko buga Soroti.